Mé tout, tout an fé la. Ou koné, nou di toujour, kan nou lé dan nout jardin, Kanal Austral, néna toujour sak i fo. Hein. Rogard kosa nou sort kasé. Dé sitron, hein, zoli. Prèsk a la limit dé zoranj, hein. Voilà. Voilà. Hein. Alor, in ji de sitron, lé bon. Hein. É pou début de ti émisyon de kuizine la, toujour in ti ji de sitron, lé bon, lé in ti pé asid. Oui. É apré, i fé plézir sèrtin pèrsone. Voilà, bin, san konté ke se soir, nou sava avoir dé dam de katéchis, hein, voilà, hein, ki vien pa kuiziné avèk nou, mé an tou ka, i asist anou a la kuizine dan se ti émisyon, se ti plézir kréol la. É i paré ke sa fé kékshoz in pé, i sort de lordinèr, se soir la, piske ou sa fé in masalé de zèf. Ouais, parske la, é moin la oubli pran le zèf. Bin oui, moin la oubli pran le zèf. Ay, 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 atann, mi sa apèl in kou Christelle, la di ke li mont pran zèf, parske va pa ashté tout, moin la oubli dé zèf. Non, non. Mé té sir, moin la oubli in nafèr. Bin, bon. La, mé pa asé. Hein, donk, in masalé de zèf, épi apré, in roti poulé, hein, avèk pomdetèr dedan. Voilà. Hein ? Ouais. Sa, bon, tan bann kréol té fé sa, hein ? Ouais. Voilà, hein ? É apré, té boir in ti ji de sitron a koté, in sitronad, sé pa sa, hein ? Sitronad, mé ouais, ou la amenn de sik la, mé rogard in ti kou dosou la, na de sik, tout ou la amené, hein ? De tout fason, isi, nou pé pa fé la pub pou de sik, la, na rienk kalité de sik, mèm la plipar di tan, tout le moun i ashté, hein ? Sé le méyèr. Sé le méyèr, bien sir, kan sé le not, sé le méyèr, sé le frui de nout kann. Ah oui. Voilà. Bon, bin, mi lès aou fé sa, épi mi sa trouv in solisyon pou gard si i gingn dé zèf, parske moin la oubli vréman pa pran dé zèf, hein. Si la pa gingn, sa va èt in bèl man, ou koné. Bin, ékout, va trouv, kan i mont, kan i pran in plakèt par la, non ? Va trouvé. Sé bon. Ouais. Bon, bin, nou artrouv dan in ti instan, alor, avèk in masalé de zèf, si ma trouv le zèf. Ouais. Lé bon. Lé bon, sa, pou le soir. Toto, lé bon, lé bon, hein. Mi vien avoir Christelle la, hein. La, mi voi konmsa, lé bon, li pran zèf, épi li amenn sa, oh. Donk, lé bon, hein. OK, lavé ankor 12 dan le frizidèr, hein, mé solman, mi koné pa si lé ankor bon, parske in bout tan li lé la, hein. Ouais. É ou tann ranpli de lo. Bin, mèt in ti pé de lo. Voilà, érèzman, nou, nou na in mashine ki fé de lo isi, hein. Anfin, ki fabrik pa de lo, mé an tou ka, ki pirifi lo, hein. Oui. É ansuit, apré, ou la pa bezoin ashté boutèy de lo é tout sa, hein. Oui, nou lé bien ékipé. Nou lé bien ékipé, hein. Voilà, hein. Bin, voilà. Bin, solman, lé in ti pé lan, hein. Ah, atann in ti pé. Dakor, OK. Hein. É nou na mèm la in mashine ki fabrik dé glason, konmsa. Hein. An tou ka, nou lé bien ékipé parske sa mèt dé glason osi dedan, la. A la long, va ékonomizé. Voilà, de lo, glason, sik, é ansuit le ji de sitron, hein. Voilà. Sa, sé sitronad, sa, hein. Voilà. Voilà, pou bien komans lémisyon, hein. Rafréshissant. Voilà. Voilà, donk ladan, ou la mèt le sik, hein. Ouais. Lé glason, de lo é le ji de kann. Ji de kann, non, ji de sitron. É voilà. Donk, sé in sitronad fason lontan, hein. Bon, lontan, lavé poin le ti robiné, hein. Voilà. Ou pé gouté. A konsomé san modérasion, hein. Ah oui, sèt-la, ou pé boir kan ou vé. Sèt-la, ou pé boir kan ou vé. Lé pa pou sa, oui. Sa té brilé ou la ? Avèk in pé ti plim dési. In ti pé ti plim dési ? Ouais. Té brilé ou sa i vo la ? Ouais. Eh, sa la fine arivé la ? Oui, la trouv dé zèf. Ba oui, lé oblizé. Lé oblizé apèl aou pou dir ou pran dé zèf parske moin la oubli. Li ri, li laba. Agard laba, Toto, lot koté laba, la, i tann plis la, li la. Ba oui. Bin, la, li ri, hein. Alor, sé koi le menu zordi ? Alor, zordi, nou na masalé de zèf. Ke pa si di koman ? Masalé de zèf avèk in Z ? Ouais, avèk in Z. Avèk in Z, alor, lé bon. I pas mié. Hein ? Oui. É apré, normalman, nou na in roti poulé pomdetèr. Ah, dakor. Mi voi le pomdetèr isi, la. Hein ? Mé nou va voir le roti osi lot koté laba. Patrick lété antrin bril le dernié poil, la. Alor, kisa nou néna konmsa zordi avèk nou, la ? Alor, zordi, nou na sèrtin pèrsone du group de dezièm ané de katéchis de Sainte-Suzanne. Ah bon ? Oui. Donk, sé tout banna, an fèt, ki ansègn tout sak lé, bin, relizion katolik a tout lé zanfan. A Sainte-Suzanne, hein ? Sainte-Suzanne. É voilà. É akoz i di lé dam katéchis ? Parske la, nou voi in pé mésyé osi, moin la. Bin, lontan, i diré lavé rienk fanm, ou koné pa ? Sé pou sa ke té di lé dam katéchis. Ba oui, bin, mintnan, i di pi, i di zis lé katéchis. Lé katéchis, konmsa, ouais, in kou lé dam de katéchis, moin, anfin, ouais. Ouais, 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 madam, hein. Sé Jean-Claude, non ? Koman i lé, Jeannot ? Sa va bien, sa va bien. Sa va, sa va. Alor, sé vré k'i di pi lé dam de katéchis mintnan. Ah non, i di pi katéchis. I di katéchis solman. Katéchis tout kour, voilà. Voilà, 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 hein. É donk, katéchis a Sainte-Suzanne. Ah, ou lé né a Sainte-Suzanne, ou la grandi Sainte-Suzanne. Toujour. Non, ah, excusez-moi, ou la grandi dan légliz Sainte-Suzanne. Oui, oui, oui. Oui, mé momon, sé momon ki di sa toultan, in. Kom ali mèm. Momon la di, li la mèt son zanfan sur le banc de catéchisme dans l'église. É ziska zordi, li remèrsi le Seigneur ke nou lé la. Ah, ouais, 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 ouais. Voilà. É sa, sé son bienfé a èl, si ou vé bien. Voilà, voilà. A 92 an, li remèrsi le Seigneur. Voilà. Bon, profit ke ou lé sur Kanal Austral, ou fé in ti koukou. Ah ben, koukou momon, papa, frèr é sèr. Voilà, voilà, voilà. Ou lé pa tousèl kom, enfin, excusez-moi, dam de catéchisme, kom katéchis. Vréman, sé in lapsus, ou konpran, in, voilà, in, kom katéchis, in. Ben, i rèstra lontan, sa. Ah, i rèstra lontan, sa, in, parske avan, navé ke dé dam, in, i dizé Christelle talèr, in, é zordi, sa la bien shanjé, in. Oui. É sé la parité dan lot sans, kèlkepar, in, puiske zénéralman, i parl de parité lorsk i razout dé dam, ou gard an politik. Oui, oui. Alor ke la, nou la razout dé zom kom katéchis. Sé inportan osi ke nou néna dé zom ki fé le katéchisme. Voilà, sé inportan, sé inportan. Le premier catéchiste était un homme, Jésus. Oui. Voilà, donk, ben, nou, nou lé in pé la relèv dèrièr. Voilà, voilà. Juste à notre niveau, mais on est un peu la relève quand même. Voilà, voilà. Voilà. Ou va voir in ti pé tout le monde, in. Ah, ou sé madam, monsieur catéchiste, ou bien catéchiste osi ? Katéchis. Katéchis osi. Premièr ané ? Dezièm. Dezièm ané. É la rantré, sé troizièm ané. Ah, troizièm ané. Oui. Ah, di amoin, i mank dé dam de katéchis ou dé zom de katéchis ou dé katéchis tout kour. Lé katéchis. I mank bonpé. Oui, oui. In ? Sa, sé kom lé kiré, sa, i mank de plus en plus. Ah oui. In ? Bientôt, va falloir trouver un moyen parske si i kontinié komsa, nora pu. Ben oui. Voilà, voilà. É apré, ah, osi, i paré ke ou la tonm dedan kan té pti, dan légliz, non ? Ou kroi ? Non ? Pétèt, oui. Ah, ou sé koman ? Martine. Martine, Martine, in ? Tout demoun Sint-Jeanne i koné aou. Oui. In ? Tout demoun vilaz. Vilaz, oui. Vilaz. Ah, ou osi, dezièm ané, alor ? Oui, dezièm ané. Ah, dakor. Alé voir in ti kou. É madam Luciano laba. Oui. In, koman sa va ? Sa va. Ou lé bien ? Sa va. Ah, ou osi katéchis ? Non. Ah, oh non, in ? Non, mi akonpagn. Voilà. In ti pé la koral osi, non ? La koral, oui. La koral, oui. La koral Sint-Jeanne lé touzour la ? Oui, touzour la. In, touzour la, in. Ma fé 20 an, moin, koral Sint-Jeanne, in. Ou rapèl, in ? Ou rapèl. Apré, néna in moun la, la lontan, nou la pankor vi ali. Ben, li marsh kan nuit, li marsh pa le soir, la journé. Ah, ou, Charline ? Ben oui, mé bout tan, pankor vi aou la ? Ben oui, ben, mi travay la journé, la, mé l'information, ben, Kom sé dernié tan, nou la fé la kuizine ke la journé akoz du couvre-feu, akoz de osi tout sé fénomèn politik ke la u sé dernié tan, in, puiske pandan 2 moi, nou la fé la kuizine dé politik, in. An fèt, sé pa nou la kuizine, banna, in. Sé Tétan, Jean-Charles i fé la kuizine. Tétan, i arèt, in. Voilà, voilà, in. Bon, Christelle, lé bon, nou pé alé alor, in ? Nou pé alé, in ? La pankor fini, la pankor fini, mé li va fini bientôt. Ki i fini an politik ? Gingn fini la politik ? Non. Gingn pa, gingn pa, gingn pa. Bon, Patrick, nou sava alor ? Nou sava, oui. Sa lès aou koup le poulé. Sé pa in kok, in, sé in poulé, in. In, poukoi in poulé ? Parske, ben, nou lé touzour dan périod de couvre-feu, donk le poulé i kui pli vit ke le kok. Sé sa, parske si té mèt in kok la kour dan le fon la, é ou koné, in, 9 èr, fine ariv trap anou, nou pé pa alé, in. La, i fo nou fé atansion parske Luciano di la polis i vèy, in. Ah oui, la polis i vèy. Ah, fé atansion. 135 euro, vé mèt dan mon pos, donn la polis. Lé bon alor, lé bon alor. É Christelle amèn lé zèf isi. É donk, le masalé d'zèf, sa, sé Toto ki sa fé le masalé d'zèf, in ? Sé sa ? Ba oui, shakinn i fé inn. Ouais, ouais. É Patrick, li, i okip du kok, Patrick, in ? Anfin, du kok, du poulé, pomdetèr dedan, in ? Roti poulé, pomdetèr. Ben, lé bon alor, mèrsi bien tout le monde, in ? Épi apré, ben, nou artrouv in instan. Lé bon ? Ah, Toto, sa fé bouyi lé zèf alor ? Ben. In ? 24 zèf, in ? É koman ou fé ali, ou antié oubien ou dékoup apré ? Dékoup. Ou dékoup apré alor k'ou fé masalé alor ? Ben ouais. An dé solman oubien an plizièr ? An dé. An dé, an dé, in ? Lé bon alor, in ? Ben la, mé la, sa ou fé bouyi lé zèf é apré sa ou prépar out zépis, sé masalé abitièl. Ouais. Ou èksplik anou talèr, in ? Ben lé bon alor, OK. Sa, sé in ti meni lontan. Sé in ti meni lontan. É domoun i sava, voilà, i ramas dé zèf, konmsa, domoun i gaspiy. In. I fé pi in kont avèk dé zèf. In. Lontan, dé troi zèf, i ramas, apré, i fé in ti kari dan la semèn, ouais. In ti kari dan la semèn. Pa kréol, sa, i bat sa konmsa. In, in. Mé momon, momon i rafol. Ouais, ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. É lé pa mové, in, lé tré bon. In ti kari dé zèf. Ah oui, la, sé in kari o masalé, sa fé la, in ? Ah oui. Ti masalé, in ? Ou fé bouyi ali, ou fé bouyi tout suit konmsa la. Fo bien vèy ali. Sa konbien d'tan de kuison pou dé zèf ? Koman i koné ke zèf la fé bouyi ? Ben, de tout manièr la, di moman li la bouyi la, li lé prèsk kui, li. Ouais, ouais, li lé prèsk kui. Ben. Mé koman ou koné ke li la fini bien bouyi ? Parske kan li bouyi la, sou la gro bouyi la, in, li vien pa, li rès parèy, non ? Oui, mé solman apré, ben, ou koné kan lé kui. Ah bon ? Défoi li rouv in ti pé. Ah, défoi li pèt in ti pé. Ben, lézèrman. Ah, voilà, donk. É donk, i fo kouvèr sa, in, kan i fé bouyi d'zèf, in. Ouais. Non, parske nou èksplik, pétèt néna in pé d'moun i koné pa fé bouyi d'zèf. Non, pétèt Charline, non, ou koné pa, pétèt domoun i rogard anou, i koné pa fé bouyi d'zèf, non ? Ben, pétèt osi, in, fé bouyi, in, apré néna in pé, si dé zèf lé pa bon, ben, i... Koman ke pa bon, sé sa ? Lo zèf lé pa bon, si lo zèf la fine avarié ? Ben oui. Oubien lo zèf i mont an o, i flot. Ah, si lé pa bon, li flot alor ? Li flot. Ah, dakor. Donk, dan lo marmit Toto la mèt la, nou va voir a linstan, si lo zèf lé pa bon, li va floté. Ah non, mé tout suit, i koné si lo zèf lé bon ou pa. Dèk lo i komans bouyi, li mont alor ? Non, ben la mèm, mèm la, kan ou mèt dan lo, i voi lo zèf lé pa bon, i mont. Ah, dan lo froi osi alor ? Oui. Ah, dakor. Alor, sé konmsa i fé pou konèt si lo zèf lé pa bon. Lo zèf lé gaté, koi. Voilà, lo zèf lé gaté. Lo zèf gaté. Voilà, voilà, voilà. É lontan la, nou té rod dé zèf dan la kour, nou. Oui. É défoi, kan té fé bouyi lo zèf la, lo ti volay té fine komans fé dedan. Oui. Ou rapèl ? Oui. Hein, voilà. Mé déza, ariv amoin fé frit in zèf, mi kas konmsa la, ben néna, ben lo ti pousin i komans, machin. Ah bon ? Ben sé pou sa i di, avan de itiliz in zèf, i fo kasé touzour avan. Ah, dakor. Sinon, lé bon. Na sirpriz. Lé bon alor. Ou koné léksprésyon i di, mi gingn fé frit in zèf solman, apré mi gingn pa fé la kuizine. Ah ben, na bonpé moun. Lé pli fasil fé frit in zèf ke fé bouyi in zèf. Parske i fo konèt kan lo zèf lé bouyi. Hein ? Oui. Alor ke lo zèf, kan ou gard ali dan lo marmit la, ou koné kan li lé kui, hein ? Ben oui, normal. Li lé mi-kui, li lé li lé ankor an sos, oubien li lé bien kui, hein ? Ben oui. Patrick i ri, li, hein ? Té koup son poulé la, hein ? Lot zour, mi la vi ou la fé in ti blag. Ou sort dan la mèr. Si ou rant dan la mèr, ou mor. Koman sa ? Té, ou la fé in ti blag. In ti blag ? É la mi la rod in ti blag si lé zèf. Ouais. Mon père est chair et os, ma mère est chair et os. Ouais. Je serai chair et os, je ne suis pas chair et os, qui suis-je ? In zèf ? É voilà. Sé in ti pousin dan lèf, li sora chair et os. Li sora chair et os. Voilà. Toto, fine mèt do ri o fé. Li fine mèt do ri o fé. Ah, profit la, pi kan mi té pa la, li la pran mon travay. Li la pran out travay, ou té pa la dopi in bout tan. Voilà, voilà. Bon, mé la, sa ou koup ali. Ou koup ali an ti morso pou fé in roti ou la, hein ? Pa tro pti ou la, alor, hein ? Ouais, pa tro pti. Pa tro pti. Fé lo pomdetèr alor, hein ? Oui. Ou va trouv in ti mashine plis pomdetèr bien alor. Oui, sé ékonom. Oui. Koup bien li. Oui. Ben, mé non, ti koup ankor mié. Mé koué, sèt la i koup bien, hein ? Oui, sa i koup bien. Sa i koup bien. Ben, hein ? É Toto osi, OK, koup la, ou plin pi, ou kouto i koup pi isi, hein ? Hein ? I plin pi, kouto i koup pa, ba sa la bou, non ? Hein ? Nou la touzour voir dé bon matérièl. Ouais, hein ? Alor, Patrick, kosa ou la asézoné konmsa ou la ? Koman ou asézone out viann ou la, out poulé ? Mèt in ti pé. Sèl, poiv ? In ti pé. Poiv solman ? Poiv, avèk in ti pé. Avèk in ti pé siav, hein ? Poiv, siav, sé tou, hein ? Ou mélanz ali, apré ou pas ali o fé, alor, ou fé revenir ali, alor, hein ? Voilà, hein ? Donk, sé sa asézonman. Pa konpliké, lasézonman, hein ? É la, sé in roti, la. Donk, i vé dir ke talèr, ou sa mèt in ti pé poiv, pa in ti pé poiv, in ti pé jirof, lay, jirof, lo tin. Lo tin, tout, tout, konm pou in bon roti, alor, hein ? Voilà, hein ? OK, avèk pomdetèr, ou rajout apré a la fin. Mé bon, nou va bien voir sa, alor. Hein ? Toto, mé la, an admirasion dovan out kouto, koman i koup bien. Atansion, koup out doi, hein ? Toto na labitid. Toto na labitid. É sa, sé roti. Hein ? Li èm pa roti ? Si, li ador roti. Ou ador roti ? Sirtou pomdetèr, oui. Pomdetèr ? Oui. Bon, ou va mèt in pé de luil dedan, hein. Bon, ou la bien mèt de luil la, omoin li kol pa. Hein ? Ou va mèt la pat tout dedan la. Ah oui, oui, Charline i vien d'arivé. Charline i vien d'arivé, la pat la arivé osi, hein. Zot la fé mizèr, moin, koman té pa la, hein ? La, lé zèf lé bouyi la. La fini, hein ? É, ou oi, li, kan li komans pèt in ti pé dési la, la lé bon, hein ? Néna bonpé la fimé, hein ? Hein ? Charline, la pa ri, pèrsone la mont an o la, non, de zèf. Non, donk, non, tout lé bon, lé zèf lé bon. Tout lé zèf lé bon. Hein, néna in plakèt, néna 12 dan lo frizidèr laba, i doi dopi in moi la. Moin, konèt, mi ranpli in bokal dolo, mèt tout dedan. In marmit dolo, mèt tout dedan. Mèt, oui, hein. Hein ? Tout fason, mèt, oui, pou mèt, oui. Apré, nou va oir si ou va gingn bokou, bokou. Ben oui. Sé bon, la. OK. Bon, kisa sa anlèv la kok, ti zèf la ? Sé vit sa. Sé vit ? Bon, sé in ti pé noir, OK, la. Bon, mé revien in instan, la. Sa sé bien bon, sa. Ben, sa va, ya. Sa va, ya, hein ? Ouais. Mé sa, ou rajout tout bann zépis dedan. Ben. É ou lès bien rouzir avan. Oui, ben. Apré, ou rajout tout bann zépis, alor. Bann zafèr, ou pé arèt. Tout lé pré. Ben, tout lé pré. Sé bon. Toto, sa sé pou lo masalé, sa. Hein ? Lo masalé, na piman dedan, la ? Non, mé sa, in ti pé pou. Ah bon, in ti pé a koté, lé bon. Hein ? Donk, ladan, lay, na piman. Zinzanm. Zinzanm. Hein ? Sa, sé la baz, sa. Apré, nora zoignon a koté. Apré, in ti pé safran, voilà, in pé masalé. Voilà. Sé tou. É kaloupilé a la fin. Voilà. Ah, ou fé touzour kaloupilé a la fin, alor ? Oui. Ouais. É pilon, la, la, hein ? Sa gingn rotrèt, sa, non ? É kou la, non ? Hein ? Pilon gingn rotrèt aktièlman, non ? Moin gingn avan li. Gingn avan li. Sé bon, alor, hein. É voilà. Le secret d'un bon massalé, c'est quoi ? C'est les épices, on dit, moi, tout le temps, hein ? Ben oui. Dans le secret d'un bon massalé, il faut mettre des épices, hein ? Kèl ke soi le kari, mèm in kari kréol, n'inport. Si ou la pa mèt zépis dedan, apré, mi vé dir, néna moun i èm pa, ou fé in ti pé apar pou zot, ou oi. Ouais, ouais. Mé sinon, in bon ropa, fo zépis, hein. Kèl ke soi le ropa. De toute façon, bann kuizine indienne, na toujour in ti pé bonpé zépis mèm, hein. Ouais. Ah oui, mé di amoin sa, hein. Alor, défoi, néna bonpé, hein. Mé bon, la kuizine La Rényon, na moin, hein. Ouais. Voilà, sa va in kou Charline, moin, Charline, hein. Ah, ou, zordi, i dékok dé zèf, hein ? Sa dékok dé zèf, hein ? Toto sa dékok dé zèf. Hein ? É le pomdetèr la, fine nétoiyé tout la, hein ? Ou va koup ali an morso talèr, oubien lès antié la, hein ? Ah, mi koné pa, fo domann o kuisié laba. Ah, sa sé Patrick, sa lot koté laba, hein ? Sé li ki désid. Avèk, voilà, voilà, hein ? É la, donk, lé zèf, pa de problèm, lé pa tro sho, lé bon. Non, sa, lé bon, lé bon. Sa va, hein ? I sifi bat in ti pé, épi ou dékok, hein. Bat in ti pé, apré, voilà. Bon. Hein ? É Toto la di amoin konmsa, dan son masalé dé zèf la, li, li koup lé zèf, li. Ah, li koup an dé. An dé, ben. Ah, ou fé antié, ou ? Ah non, an dé osi. An dé osi ? An dé. Ah bon, i kraz pa kan i fé, i koup an dé ? Ben non. Non ? Non, non, i rès konmsa. Ah bon, la, néna in pé de moun i fé antié osi. Oui, néna i fé antié. In pé antié, hein. Mé zordi, i koup an dé, alor. I koup an dé. Hein ? Mé bon, alor. Dakor. Anfin, Toto, hein. Moin, mi koné pa, hein. Ah ben, ou osi, ou koup an dé. Oui, moin, mi koup an dé kan mi fé. Hein. Mé Toto, mi koné pa, moin, si i fé, i koup an dé ou pa. Ah si, la fine di amoin, li koup an dé. Ah, li koup an dé. Ben. Lé bon, sa, hein ? Gouvèn, mèm sa, i koné nout zafèr, nou. Tout la fami Gouvèn i koup dé zèf an dé, alor. Koup dé zèf an dé. Hein ? Lé bon, alor, koup an dé. Koup an dé. Hein ? Voilà, moin, mi koné in moun i apèl, hein, koup an dé, hein. Sé vré ? Oui. Ah bon ? Bon, nou fé in ti koukou, hein, madam, mi koné, i apèl madam Lalé koup an dé. Sé ki, madam ? Mé mi dira pa parske pa bezoin de moun i koné. Hein, ah ben, koukou, madam koup an dé. Voilà. Ah, hein, dakor. Madam Lalé koup an dé. Ben, mèm si mi koné pa la pèrsone, ben, mi fé bien koukou é bonjour, madam koup an dé. Voilà. OK. I va rigolé. Sé bon, ben. Voilà, donk, ah, ou lé plis koman, o kari dé zèf oubien masalé osi, oui ? Tou lé dé. Tou lé dé ? Oui, é kom néna bonpé de tan, moin, pou koman masalé, osi. Donk la, in bon masalé dé zèf, lé bon osi, hein ? Ah oui, oui, oui. Lé bon, alor, OK. Bon, mé la, sa ou avèk bann dékok, bann zèf, hein ? Oui, lé bon. Lès amoin mèt mon zèf. Lé bon. Toto, kosa ou fé avèk sa la ? Ou fé revnir in pé le silon ? Ben. Hein. Hein, ou fé revnir ali, ou fé, hein ? Sa sé parèy kafé sa, hein ? Hein ? Ou torifié ali. Voilà. Sé sa i di, hein, torifié. Hein ? Ou torifié le ti, le silon, hein, sé sa, hein. Le gou lé méyèr ? Ouais, normalman. I fo krazé oubien ou lès konmsa, hein ? Ah, nou pil ali. Ou pil ali, hein ? Sé la ou sa itiliz pilon. Parske sa, la mashine k'ou néna laba, la, la, i gingn pa fé sa avèk sa. Non, i gingn pa, i gingn pa. Non, hein ? Pilon. Sé bon. Le foi la, hein ? Le foi, bien, bien, sa i kraz. Ouais. Hein ? Ou pil out silon. Ouais. Hein. Lodèr i lèv, hein ? Ouais. Eh, poukoué mèt in pé de luil sho si in poilon la ? Sa ? Hein. Sa fé in ti pé koté san piman. Hein ? Sa fé in ti pé koté san piman. In ti pé koté san piman. Ah, dakor. Alor, ou mèt in pé dolo dedan. É dan dolo la, kosa néna ? Néna lay, néna le tin. Le tin. Siav osi, in ti pé. In ti pé siav osi, oui. Lay, le tin, siav, hein. É zirof osi, non ? Oui. Zirof osi, hein. É la, ou la, le tin, é le tin, la, antié osi, hein, voilà, hein. É sa, out ji la, la, ou aroz ali andan, omoin konmsa, la pa bezoin asézoné, ou tro ti zot, hein. Oui, ben. Sa, sé in stil, sa, hein. Ah, ouais, Toto la, zot défé konmsa, hein. É zot la vi koman i fé roti, hein. Nouvèl téknik, hein. Ben, vien, vien, vien gardé, vien gardé. Ah ouais. Sa, ou la vi koman i fé roti. Ouais. Hein, sétadir ke li fé revnir. Apré, dan in gran bol laba, i mèt dolo, le tin, lay, le zirof, in ti pé siav dedan. Épi apré, i déglas avèk sa. É i lès kui. Hein ? La pi bezoin fé revnir, fé tousa, ouais, konm la, hein ? Ouais. Ben, sa, sé métod Toto avèk Patrick, sa, sé moin, hein ? Ouais, sé… Zot métod azot, hein ? Ah, moin osi, mi fé konmsa. Ah, osi, mi fé konmsa ? Ouais. Ou pran in ti marmit dolo pou mèt tout dedan, lé zépis. É apré, ou déglas ali avèk kan li fini bien revnir. Ah, ou fé o four, moin. Hein ? Ou fé o four. Ou fé o four ? Ah, oui. Mé le four, i vien pa in pé sèk ? Sèk ? Ah non. Ah non. Non, non, i fo mèt dolo dedan. Non. Hein. Mi fé roti d'agno o four. Ouais. Mèm roti d'inn. Ouais. É a shak foi, mi pran la kuiyèr, mi sava, mi aroz. Ah, d'accord, oui. Ah, d'accord. Mais à chaque fois qu'on rouvre la porte du four aussi, là, on a des déperditions de chaleur, quand même. Non, i pèrd. Oui, mé pa grav. Hein. Mi aroz mon dinn. Ah, ou aroz ali shak foi konmsa. Ah, mé sa. É la, apré, li lé pa sèk. Ah, pa sèk, oui. Li lé pa sèk, hein. Li lé moelleux, ah. Mé mèm dan le bol dan lekèl ou mèt out dinn, ou mèt in pé dolo osi o fon. Non, i mèt pa rien, hein. Ah oui. Ou mèt pa dolo ditou ? Non, ditou. Ou bèr ali, ou luil ali, oubien, ouais. Bèré o four. O four. Avèk son zépis, tout, hein. É apré, ou vien aroz avèk in pé dolo de tanzantan. É ma mèt inn dan mon four, la kasé. La kas mon four. La kas out four. Ouais. Hein. Lo dinn té… Lé bien, lo four, la port la shap anlèr, tonm dan lo fon, in soir, kan nou dormi. Lo dinn té tro gro. Hein. Lo dinn té pou kan té Noël, koi. Té Noël. Ah oui, té Noël, té Noël. Ouais. D'accord. An plis, avèk la pèrsone mi ashèt mon zanimo, ah, li fé plézir, li. Li fé plézir. Ah oui. Ah, lé bon, alor. Ok, alor. Bon, alé oir in ti kou bann la, parske la, tann la fé in ti masalé, la. Sa, sé in ti masalé san piman, alor, hein ? Hein, in ti masalé de zèf san piman. Pou sak i manz pa piman. Voilà, hein, la, nou i manz pa piman. Ah, d'accord. Bin, la di konmsa, in ti pé san piman. Voilà, la, ou rajout lé pomdetèr dedan an mèm tan. Omoin, konmsa, li kui dan la sos an mèm tan, hein ? Oui. Voilà, hein ? Ou la vi sa, hein ? Sé mazik. Si fo… Si fo fé du ri dan la marmit, la, pou konbien ? Pou 24, 25 pèrsone ? Dan la marmit la ? Oui. Mé la marmit éléktrik ke nou néna a lintérièr, pou 50 pèrsone, lé myé. Hein ? Ah bin, lé myé. Lé myé, lé myé, lé myé, lé myé. 50 pèrsone, oui. Mais regarde, tu vois là, avec cette composition-là, hein, avec ça, hein, tu parles de riz. Tu mets un peu de riz dedans. Ben, tu cuis et puis tu fais comme un biryani, là. Ah, oui, c'est l'équivalent de biryani. Oui. Ouais. Bon, il manque quelques épices indiennes, mais si tu rajoutes des épices indiennes à l'intérieur et tu rajoutes le riz, là, avec les pommes de terre, et comme il voit Charline donne, décoque les œufs là-bas, on rajoute un peu des œufs dedans, et ben, ça, c'est un biryani. Un biryani, un peu de gros pois dedans avec, ben, c'est bon. Voilà. Fé in zanbrokal. Fé in zanbrokal, voilà. In zanbrokal osi, hein. É apré, nou sava piknik su in volkan. Oubien, ben, sa la bou, lé myé osi, hein. Ah, ben, sa la bou, hein. Voilà. É la, ou koup, Patrick, hein. É la, ou lès kui, hein. La, lé bon, ou la fini, ou la ? Oui, la, sé kui, la, ou lès kui. La, konbien de tan a pé pré, la, hein ? 30 minit, ouais. Ah, kan sa fine sèk, moin. Ah, sa, kan sa fine sèk. Épi, sé in poulé, sa, hein ? Ouais. Sété pa in kok, hein ? Donk, in poulé, néna in ti pé moin, alor, hein ? Ouais. Voilà. Kan lo pomdetèr lé kui, bon. Lé bon, alor, ok. Lé bon. Ben, nou atann ali, alor. Tanzantan, fo tourné in ti pé, la. Ouais. La, in ti san piman. Lé bon, hein ? Non sèlman lé bon, mé lé zoli a rogardé é tou, hein ? Gard sa. Sa, sé in ti masalé de zèf, sa. É i shanj anou in ti pé de tanzantan, hein ? Ouais, demoun i èm sa dopi lontan. Dopi lontan, demoun i èm sa, hein ? Ouais. Voilà. É ou koné, an Inde é tousa, banna i fé sa, dé kari de zèf, hein ? Mé ou koné, zordi, demoun i rod lo bout. Hein. Sé pou sa, mi di, lontan, demoun ki soign volay la, i zèt pa dé zèf, i ramas mèm, soi i fé kouvé, pou gingn dé ti poul. Ah ouais. Ou soi, ben, i ramas dé, troi zèf, dan la semèn, i bat mèm soi an kréol. Mé dan la semèn, i gingn in pla pou la semèn. Ben ouais. Ah ouais, ben, i gingn in pla dan la semèn, ben. Apré. Hein. É la, ou sa fé sèt lé avèk piman, hein. Voilà. Ke ma suiv ali bien, sèt la, hein. Alé, nou koup ali an dé la, alor. Oui, an dé. An dé, konmsa, hein. É la, ou mèt ali konmsa, an atandan. Hein ? Apré, kan ou fé son sos tomat, la, li larg dedan. Li larg dedan, hein. É kan ou fé son sos tomat, li larg ali la. Hein, de l'huile, de sel dans l'huile. Hein ? É la, tout de suite, les oignons. Hein ? On fait revenir de sel dans l'huile, alors, hein ? Sé sa, hein ? Koman i fé pli vit, ou pa di li mor kan li rant dan la mèr. Ou sa mèt dan lot marmit la. La, la, donn in ti pé. In ti pé piman. In ti pé piman, lay, zinzanm, in ti pé silon. In pé silon. Hein, lo silon k'ou la fé revenir, torréfié talèr é k'ou la pas osi dan lo pilon. Hein ? Ouais, ben. Lay, zinzanm, piman, silon. Hein ? Voilà. Et comme vous disiez, hein, le secret, c'est beaucoup d'épices, hein. Voilà. Beaucoup d'épices. Mèm san piman. Mèm san piman, parèy, hein. Hein ? Ah, néna bonpé zépis. Sé pou sa ki donn lo gou. Ah, ben oui, néna in kari, si ou mèt pa zépis dedan, sa i sèr arien. Sa i sèr arien. Ben ouais. Si ou fé in kari, si ou fé in zafèr pou malad. Ou mèt ali dan lopital. Ouais. An tou ka, sé pa demoun dan lopital i manz sa, hein. I gingn pa, hein. Épi sa, koman lé vèr avèk piman dedan, avèk tout sé lay dedan, zinzanm dedan. É la, bien sir, oblizé. Hein, la ou té interdit, hein. Ah oui. La ou té interdit, la, hein. Oblizé, hein. Voilà. É la, ou rajout in tomat dedan. Ah, non. Non, sé tomat. Ah. Oui. La di non, sé lé bon. Lé bon. Pi bezoin tomat, in ? Lé bon. Voilà. Mi prépar, sé plis pou le grin. Pou le grin ? Ah, i fé in ti pé le grin osi, alor ? Ouais. In ti pé le grin. Lé bon. La, Patrick i parti rod in ti pé kréson. Kréson dan la kour. Ah oui. Lé bon, alor, si Vadji lé klèr, ali. Patrick. Ah, mé banna i ariv, tout la. Rogard, laba i ariv, tout la. Fine gagné. Fine gagné, alor. Atann, mi rogard in kou, alor. Ah, bin, lé bon, ou la bien gagn kréson. Kréson zoli. Kréson zoli, in ? Voilà, sa, zoli kréson. In ? Donk, dan la routine, néna zoignon, néna tomat, tout, alor ? Oui, pli zoli apré. Ah, lé pli zoli apré, alor. Mé a in moman doné, sé pa in kari, sa ? Ah, non. Non ? Non. Alé, bon, alor, OK. La, sa i rotienn in instan, la ? Oui, la, sé in ti pé sèk. Apré, bon, in... Lé bon, alor ? 10 minit, lé bon. Dakor. La, sé bien rédui, alor, le masalé, la, in, an sos. Kan ou fé in masalé poison, parèy, mèm sos ? A pé pré konmsa, non ? A pé pré parèy, in ? Ouais. Apré, ou rajout le poison dedan. Voilà. In, dakor, alor. In ? É dé zèf, ou pé pa di ou larg lé zèf dedan, fé frir lé zèf, apré ou mèt... Oui, osi, koi, domoun i koné, domoun i fé sa konm sa manièr, in. Mé in pé d'moun i fé frir dé zèf, é apré, i rajout in sos avèk. Oui, apré. Voilà. In, voilà. De tout manièr, la, kuizine kréol, la, néna plizièr fason. Ouais. Domoun i fine abitié fé in manièr, li fé mèm, li... Ouais, li fé mèm. Ou konpran ? In, in. É pou vit i rant. Pou vit i rant. É la, ou rajout masalé dedan. Ouais. É la, le masalé, tout suit, la, in. La. Le masalé, ou doz ali a lèy, ou, in. Ouais, mé pa bon, sé masalé. Pa bon pé, in. In masalé klèr. Konmsa, sé in masalé klèr. Ouais. Voilà, an tou ka, lodèr lé bon, in. In ? Défoi, ou voi k'i mank in ti pé. Oui, i mank in ti pé, in. I mank in ti pé, la. Voilà, ou rajout in ti pé. Voilà. É voilà. Zavoka i tonm mèm si la tol isi, in. La sézon zavoka, la. Oui, zavoka la, lé bon. Lé bon, in, zavoka la, in ? Ah, OK. In. Ou gingn dé par le matin, le soir, mi manz. In. Alé, nou lé kréson, alor ? Kréson, salad. Salad kréson, in ? Ouais. Ah. Lé tou vèr, fré. Kréson de la kour. Oui. In ? Na pou rien pou zété ladan, in. Pou rien. Non. Bin, lé tann, sa, bann kréson la, in. Ouais. Lé tann, in. Comment ça va ? Hein ? Qu'est-ce qu'il y a ? Ça ? C'est quoi ça ? Mais moi, je me suis lavé les mains, moi. Ah, tu désinfectes la main des invités. Ouais. Voilà, à cause du coronavirus. Oui. Voilà, et toi, tu t'es désinfecté les mains, toi ? Non, pas encore. Quand j'ai fini tout le monde. Quand tu as fini tout le monde, c'est toi qui te désinfectes les mains. Oui. Et à l'école aussi ? Oui, non. À l'école, tu te désinfectes pas les mains ? Non, à l'école, y a pas. Y a pas ? Quelle école ça, la point désinfectant pour les mains, là ? C'est pas vrai du tout. Toutes les écoles, ils ont des désinfectants pour les mains. Mais sauf dans mon école, y a point. Ah, sé, ou la komansé fé la politik, ou la. Non, mais moi, j'en ai pas. Non, non, la, ou fé la politik, ou la. Mais... Si, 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 tu fais la politique, là. Non. Et toutes les écoles, ils en ont. Non. Bon, allez, bon, allez, bon, je te laisse alors. Je vais voir les massalés. Allez, allez. Mais n'arrose pas la caméra. Des petites tomates dessus. Des petites tomates dessus, des oignons dessous. Enfin, pareil, dessus. Après, on tourne un peu ? Ah, on tourne pas. Tourne pas, il reste dessus, comme ça, alors. Ouais. Ah, c'est juste pour faire joli, alors. Hein ? Tonton, sé la k'ou rajout in ti pé kaloupilé dedan, la. Ouais. Hein ? In ti pé vèy kaloupilé. Koman ou fé sa, ou ? Ou rajout kaloupilé la. Ou sava bonpé sérémoni malbar, ou, défoi le dimansh, non ? Sé pa. Kèlk'ou mèt sa. É toujour a la fin, hein ? Non, moin, mi fé konmsa. Hein, néna in pé moun i mèt o débu, an mèm tan, hein ? Ah, ou préfèr a la fin, parske pou ke lé zarom i rès toujour. Voilà. Hein ? Voilà. Sa sé in vré sos masalé, in ? Voilà. Ou pé manz avèk do pin. Manz avèk do pin osi ? Ouais. Ah bon ? Mèm ou la, ou la konmsa, ou pé mèt poison dedan. Ou pé mèt poison dedan ? Ouais. Mé bon, alor, ou pé mèt osi, eh ben, tout sèt, si ou fé in masalé kokiy, in masalé de moul, in masalé de tout sèt sort de frui d'mèr, sa ou pé mèt dedan konmsa osi. Voilà. Voilà, in. É mèm in masalé krab, ou fé osi konmsa, ou pé mèt lo krab dedan. Non, ou fé revnir krab. Fé revnir lé krab. Fé rouzir. Fé rouzir. Langous, parèy, fé rouzir. Mé mi rousi, moin, mi rousi. Poukosa domoun i fé pa masalé langous ? Ah, pétèt fo éséyé. Fo éséyé ? Charline i ri, li, laba. Parske néna domoun i fé masalé sosis. Masalé sosis ? Ben oui, mé poukosa pa in masalé langous ? Ah, pétèt, pétèt. Eh ben, la, pétèt la pèr gaspiy lo langous, non ? Pétèt. Hein, la pèr, de tout fason, i rat, hein ? Ah oui, lo pèr. Lé bon, la, in masalé bishik, in zour i fé, hein ? Ah, zamé fé. Zamé ? Akoz zamé ? In masalé bishik. Ou la di, i pé tout éséyé. Non, pa masalé bishik. Pa masalé bishik, alor ? Lé bon, alor. Ben, nou fé pa masalé bishik. In zour, mi sa fé, moin. Hein ? In zour, mi vèy kan pèrsone i oi pa moin, mi sa fé in kou, moin. Ah, fé sa. Atann, mi oi Charline. Charline, ou di konmsa ke i gingn pa fé masalé bishik, ou ? Mi koné pa. Hein. Parske na, i manz bishik sèk avèk brinzèl. Hein. Ben, néna domoun i mèt in ti pé masalé dedan, mé bon, kari bishik mèm, gaspiy pa. Ah, mi gaspiyra pa mon bishik, hein. Non, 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 mèm pa langous. Hein, lé bon, lé bon. In zour, kan pèrsone i oi pa moin, mi sa fé in kou, moin. Apré, mi di azot, mi di azot apré. Lé bon, lé bon, la. Dakor. La, ou sa rajout in ti pé kotomili dedan, in ti pé zoignon vèr dedan, konmsa, alor, hein ? Ouais, ouais. Pou gingn la koulèr. La, pou rann in ti pé pli zoli. Pou rann ali in ti pé, hein ? Ouais. Voilà. É la, lo roti, lot koté, li sava touzour, hein ? É la, ou tourn pa lo tomat, ou lès lo tomat an antié dedan, hein ? Oui, ben. Voilà. Sa va, ou lé pli masalé zèf oubien roti de poulé, pomdetèr ? Ah, roti. Roti poulé, pomdetèr ? Ouais. Ah bon, parske masalé zèf, ou manz pa sa ? Ah non. Poukosa ? Ah non. Ou lé pa abitié ? Ah, déza, mi yèm pa tro masalé, bon, plis, masalé. Ben, koman sa i fé, marmay konm la, i yèm pa masalé ? É la, ou rajout lo bann zèf dékoupé an dé a lintérièr, hein ? Ouais. Voilà. É apré, ou tourn oubien ou tourn pa sa ? Tiens, ah, li pran avèk la sos. Ah, li pran avèk la sos, alor. Ben ouais. Voilà. Mé de tout fason, lé zèf lé déza kui. Ben, hein ? Oui. Voilà. Lé déza kui, rien. Ah ouais. Ah ouais, an plis, lé zoli, i fo in déko tout, la, alor. Mé non, mé koman, ou fé in tournesol, la, non ? Ma pran la plas pou mèt kuiyèr, sé bon. Pou la plas mèt kuiyèr. Ou nora in ti pé tro de zèf, la, non ? La, in ti pé dési. La, in ti pé par dési. Hein ? In tournesol, mi dizé. Hein ? Voilà. É ou fine anlèv sou lo fé osi, ou la, hein ? Ouais. Ouais. Parske kan ou mèt ali la, ou anlèv sou lo fé parske sinon li kui tro. Oui, lé bon. Voilà, donk, ben, sé in métod, donk, pou fé in bon kari de zèf, hein. Oh, shakinn i fé a son manièr, hein. Shakinn i fé a son manièr. Ah ouais. Koman i di sa, shakinn i anbras son madam a sa fason ? Mi koné pa. Hein ? Mi koné pa. Mi koné pa. Sa, li avans ? Oui, fini la. Hein, lé konm asé lon, sa. Oui. Non, pa tèlman, i fo konèt fé. Hein, Toto lé pa la, moin, sa va alé, hein. Alé, ouais. Oui, Toto, kosa i fé ? Dékor in ti pé. Ah, la ou dékor in ti pé, alor. Hein ? In ti pé zoignon vèr é in ti pé de kotomili, hein, koriand, hein, par dési, hein. Voilà. Mé la, kan ou rogard konmsa, ou diré pa sé in masalé, hein, parske ou oi pi lo masalé an dsou, la, hein. Ah bon. Hein ? Voilà. Ben voilà. Sa pa alé mont domoun koman i fé lé grin. Tout domoun i koné koman i fé lé grin, hein ? Oui, ben. Hein ? Na lès Toto fé son grin. Ben. Ah, ou tro ti fini, ou la osi, lé bon, la, hein ? Oui, parske ankor 5 minit, lé bon. Ankor 5 minit, lé bon. Hein, Toto, li, son masalé, lé bon. Ah oui. Lé bon, alor, hein ? Bon, ben, lé bon, la. Hein ? Apré, nou ranz in ti pé, apré nou lé bon, la. Hein ? Lé parti, apré. Hein ? Charline, zot la mèt ali aswar, la, parske li ariv dernié. Hein ? Dopi, la, donk, konmsa, konm té pokor vié dopi lontan. Ouais, nou sa ou. Donk, la mèt aou pou fé rès dovan lévié zordi, hein ? Donk, sé plis de zèf, dé kok de zèf, salad. Mé la, la pa di ou fé piman ankor. Donk sa fé la. Sa fé la. Sa fé la. Koman ou sa fé piman la, zordi ? Ben, sos piman vèr. Sos piman vèr konmsa, ouais, o zoignon ? Oui. Ah, lé bon alor. Dakor alor, lé bon. OK. Sylvain, zis rann fé lo grin. Sylvain, zis fé lo grin. Oui, non, mé sof ke la, li poz. Li poz, li grin. Li poz lo grin pou li gouté. Li sava son marmit, tiens. Ah ouais, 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 mé kan lé pa la, li gout. Fé d'apré, ouais. Ou donn fé lo grin ? Ou fé jan oubien ou fé grin ? Non, la, mi fé la. Ou fé grin oubien jan ? Grin. Parske ou pouré t'apèl in zour Jean Grin, hein. Jean Grin. Ou koné ke lo moun i pran la kuiyèr konmsa, i fé sanblan la. Mé regard ali. Ah, tu fais genre. Ouais. Ouais. É la ou aroz la, la ? An fin de kuison, ou aroz avèk koi la ? Pèrsi, zoignon vèr. Pèrsi, zoignon vèr, hein ? Parske i mèt pa kotomili dan in roti, hein ? Ah non. I mèt pèrsi é zoignon vèr, hein ? Zoignon vèr. Voilà. Kotomili, plito masalé. Kotomili, masalé avèk Toto, lot koté laba, hein ? Voilà, hein ? Mé non, sa fé, sa fé, non. Sa fé, sa fé. Ingrid. Ingrid. Bin, Ingrid larivé ? Oui, Ingrid larivé. Ah bon, Ingrid larivé, sa va di Ingrid larivé ? Dé, troi. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Ingrid. Joyeux anniversaire. Waouh ! É, Ingrid, akoz ou néna la vès kuir konmsa, ousa ou sort ? Travay. É ousa ou travay konmsa ? Non, je suis passée à la maison avant. Alé, bon, hein, é ou la di son momon, hein ? Oui. Ke li sort travay avèk, agard lo kostim dan lekèl ou sort travay. Je travaille pas comme ça. Bon, dakor. Dakor. É sé koi son kado pou son anivèrsèr ? Mé fo pa montré. Ah, fo pa montré, alor, la... Non, sé in sirpriz. Ah, sé in sirpriz. Oui, sé in sirpriz. Ah, sé in sirpriz. Bon, mé mi sava, mi lès aou avèk zot sirpriz, alor. Merci. Lé bon ? Bisous. OK, bon anivèrsèr. Lé bon. Ben voilà, Toto. Ah, lé zoli. Hein ? Lé zoli. Ouais. Voilà, hein, i fé mèm foto, hein, voilà. Lé zoli. Tèlman lé zoli. Lé zoli, lé zoli, lé zoli, Jean-Claude. Super. Lé bon, la, OK. Hein, Guy, mèrsi bien. Hein ? Ah. Ben, Toto, nou artrouv in ot foi, alor, hein ? Ben oui, konm dabitid. Parske sinon, sa, la, é ben, i manzra pa. Ah, moin, koman la fin, ou koné ? Eh, ankor la fin, la fin. Ah, oui. É bon, alor. OK, alé, à bientôt, Toto. Nou artrouv la proshèn foi. Alé. Alé, alé, fé manzé.